Atenuna eyaita awenisia ko Uganda nesi ekwenya lu emoete aswamisinei acoite noi ŋul lu iŋalaŋalaete ebe kesi itolomete ituŋa opeloik. Erabanet lo awenisia nu akwap wok Frank Baine adau aitolomun eswamak awenis apac ne da ejakar kwana aitutuor kesi. Eŋalak lu kesi elosikitos noi ituŋa ŋul lu eomitos kes ebe iŋarakinete kesi kobalas ebe ekodakina kesi keda lu apolok lu itolomete eswamak awenisia. Kejaa ŋun da kenyunit Baine ebe ecai eswamai kec lo aitolom ituŋa opeloik ido emamei idio kapu ekotosi kesi. Amwaka aswamisinei apolok awenisia akiro nu abeit kosodete ainac aitaca ŋul lu ekotosi ikapun keda aisiekar akiro kec ŋaren ne ejaasi apedorosio.